magkapilit tutuki king atiu gugulutan. Nung makanyan, pasibayu minsan pa ing atiu kanakung salamat. Katiu manibala king atiu katipunan a iti, salamat a dakal. Sablang manibala yang pon panibalan king kasalpantayanan. Kekong babai yang pon lalaki, sablang kayanakan, sablang talapakiramdam, pasibayu ing kanakung salamat, at ing atiu mayap kung ara, kedaduang kengan kekayu. Nuan tipin kayap ngana ning kasulatan. Ampon kaligaya iti kareng mikakapatad, a atiu manuknangan, a atiu pamiabe-abe, a atiu pamisasanmetung ampon pamikakaluguran. King uli na ning atiu banal a takut, a atiu tinubu kareng kekong balang pusu, king uli na ning kekong atiu pamakiramdam, mika atin la ngana wari. King pangatanam king kekong pusu ding balang amanu yang pon kabiasnan, king uli na ning kekong pamakiramdam, king amanu na ning Dios. Nung nukarin ing atiu amanu ngayon, yang atiu tatalan kekayu, ampon atiu manibala, bang ituru na kayu, nung nukarin kong me, nung nukarin itang dapat yung gawan ampon daptan. Uling iti ya ing matulid, ngana wari kanakung kakaluguran, uli na paglasang. Ikayu retang inaus na yang pon pinili na karetang atiu dakal, bang magpatutu, king uli da retang amanu, king uli da ding kekong balang pamanyapat, ngana wari o tau. Ngeni nga mibangun na kayu. Kayabe nang Kristo, libutad da ring mete, ngana wari kanakung kakaluguran. Panintunan yu, ngana ning keyang amanu, ding bage karing babo, e ding bage keti king sulip. Isipan yu ding bage karing babo, e ding bage keti king sulip. Uling ding bage keti king sulip, panapanaun la mu, at atin lang angganan, ngana wari kanakung kakaluguran. Katulad na ning atiu bie, ampong sikanan, a atiu manatili karing kekong balang pangabilian a ren, kanakung kakaluguran, balu yu ampon kakilala. Keng ikayu ing mikibandi karen, nung e bagus itang metung a Dios, yang atiu mikibandi, nung inyasa ngana ning makatala ing makibandi, atin nang kayupayan, bang kuanan ing pasibayu itang atiu bandi na ya makanyan. Potang e ne balung panibalan ning tau itang atiu peparam na keta. Nung inyasa kanakung kakaluguran, ngening binie ne ning Dios itang atiu pagkakataung king tau. Anting makanyan e mang maniwala yang pon sasalpantaya, lipat na ing bie a iti, atin pang ngana waring bieng makapanaya karing balang metung at metung, nung nukarin itang pengaku na yang pon telaga nang tuknangan karing balang metung at metung, a atiu manatili angga king wakas, ngana wari yang magmana ketang atiu tuknangan a sidiana. Nukarin ngana ning keyang amanu king bale nang Ibpa ku dakal a tuknangan. Nung e mu sa makanyan sinabi ku na keka. Uli na paglasang e na sinabi, uling tau ba kaya pa, e malyaring apibata king keyang salukuyan, nung inyasa. King uli na ning kekong balang pamag-aral, king uli na ning kekong pamanglakbang, at king uli na ning kekong balang danas, karin mabibiasa ing tau, bang mangilala ya, nung nukarin ya sukat magkabili, e king sarili nang katuliran ampong lakbang, kambe na kanakung kakaluguran, uling sasabian na. Atin metung a dalan ngana balamu king tau maging matulid ne. Dapot ing atiu kawawakasan na niti dalan ngana ning kamatayan. Potang ing tau magkabili ya ketang sarili nang katuliran ampon beluan, ngana wari kanakung kakaluguran, nung inyasa king dake na ning kekong pangayatiu, ngana ning mipakilalang amanu, king kailangan ning ibating ye, ing atiu kekong bie, king uli nang Kristo, at iti ya nganang pasibayu, ing atiu kekong bie, a kayabe nang Kristo. Makanyan man liguran ko ing Dios malugud ya king tau. Uling dininan ne ngana mayaldo king keyang pamanyapat bang galawan na itang atiu keyang kabiayan kaniti king pamanintun na. Dapot metung yang aldo ing Sabat at yalaga na, makanyan man kanakung kakaluguran, e buring sabian ning tau, king anam nang aldo, ayat yung pamanggalo na laya yang galo king anggamang e maging katuliran. Bakit makalulus ya ing tau, at alang kabaldugan ning keyang pamag-aral, ampon pamakiramdam king aldo na ning Sabat, lipat na ning keyang pamakiramdam, kanita, e na dinan mabie katawan, ding atiu amanung daramdaman na, nanung maging kabaldugan. Nung inya sa, e mu bukud, ngana ning amanu, ing tau magpakabanal ya king pamakiramdam, ali. Nung e ing pamakiramdam king balang aldo na ning Sabat at katulad na ning aldo ning pamipasalamat, metung yang balitang king panyulung na ning tau. Ban king upayang makanyan nong akilala nung isanu king uli na ning pamakiramdam na, detang munye bie keyang pangkaligtasan king amanu nang Kristo, bale nga pamagbanalan, ing atiu keyang sarili, ngana wari kanakung liguran. O nung e ya manatiling makiramdam, makananu neng abalu itang maging matulid? Ayat yung mayap nang nasa nitang metung a Dios king tau, nang kabang manatili yang mabibie lalam na ning aldo a iti. Nung inya sa ing aldo na ning Sabat, ating banal a pamakiramdam matulid king arapan na ning Dios. Uling maglarawan yang anti kanini kekayu, ing atiu amanu king anggamang balik-balik na king pakiramdam yu. Ing ninuman nganang mirarayu king keyang balugbug, king keyang pamakiramdam king kautusan na ning Dios, maging nganang ding keyang panalangin, atiu la nganang makasuman. Makanyan man, ing tau nung minsan king uli na ning keyang kamangmangan, sasabian na king sarili na, king atiu metung a aldo na ning Sabat, matmu ketang e ya magsamba, ngana ning sarili. Makanyan man kanakung kakaluguran, nung inya sa sasabian mi, didinan yung kaingatan ing kekong balang atiu sarili. Ing tau king anggamang atiu ya ing katawan na, dapot nung ing pamisipan ampon pusu na makalaut ya, makananu yang atiu manikwa ampon makabandi karetang amanung buri nang ibie ning Dios ampon ipabandi king tau, ngana wari kanakung kakaluguran. Katulad ne mu wari ning atiu sasabian na ning amanu, e na balang mamaus kanaku, Ginu, Ginu, mararamdam ngana king arapan ning Ibpa ku? Nung e bagkus detang darapat king kaburian ning Ibpa ku ilang mipapakiramdaman. Nung inya sa, kanawanan yu, ikong atiu makarapat na, isulung yu itung mayap, uling sasabian na ning kabiasnan, Nung malingap ko ngana king mayap, naning marawak a datang kekayu, ngana ning kasulatan. Nung makanyan, ita sang e yu buring marapat king kekong sarili, e yu daraptan king kalupa yung tau. Nung e tang buri yung marapat king kekong sarili, yang atiu kekong daptan, uling iti ing mayap at matulid at utus a binie na ning Dios king tau, kanakung kakaluguran. Ban kanita manatili yang makapibata. Ba yang malyaring makapisagsag, kanakung kakaluguran. Uling nung ing tau, ngana wari panintunan itang sarili na king kalupa nang tau, king uli na nitang mayap nang pamanyapat kanita, nung e na akit king kalupa nang tau, ngana wari magkang makapanatul ya, ketang e maging katuliran. Nung inya sa liguran ku, magpakabiasa kayu. E kayu magpakamangmang king kabiasnan, nung e magpakabiasa kayu. Makilaban kayu ngana ning kasulatan king mayap a pamakilaban. Buring sabian, e ko pailubig king marawak, nung e lipwigan ye ing marawak, king uli na nitang mayap yung pamanyapat, kapamilatan da ring kabiasnan, a makayati yu na kekayu, kanakung kakaluguran, manatili ya sa ing kababan, manatili ya sa ing ganaka, ing kamung lub, ing kapibabatan, ing lugud ampon ganaka, ngana wari kanakung kakaluguran, kanita, ing Dios maging kayabe ye, kanakung kakaluguran, king balang pinandit, uli na pablasang makapanatili ya, karetang ati yung darapat, ketang tula na ampon kaburian, bang malyari yang pon mantabe, king ati yung pamanggalmang na ring tau. Salamat, Ilaret. Ding ati yung kanakung kasudlungan at adalan. Sa liguran ku, king dati na ning kabiasnan, anting pantang kanakung kakaluguran. Sa king kekong pangayati, anting mengabiasa na kayu, at mibangun na kong kayabe nang Kristo, king uli da ring keyang amanu ampon katuliran, anting ila nang mabibie, king kekong sarili, kanakung kakaluguran sa panyatang na nitang panyubuk king kekong bie, antimong kabiasnan. Asabi na ning tau, king kalupa nang tau, kareng keyang ati yung kasalang king katuliran. King e ne sana mamaglas bala, nung e bagkus king sabian na ipapatawaran mu la uling e ra balu, nung nanu ing daraptan da. Salamat, Ilaret, Ipat. Dakal a salamat kekayu. Ilang kamardugan ing kekong pamagobra, kanakung kakaluguran, ampon ing kekong pangayati yu. Uling ing Dios e anting e banal ngana ning kasulatan, bang kalinguan no ring kekong balang dapat. Nung makanyan, dagdagan yu ing kekong dapat king Dios. Uling sasabian, kanakung kakaluguran, e yu kakalinguan, ati ko manamdaman kapagalan king mayap a pamanyapat ampon king pamanyaup, lalu na ngening makayati yu king kayupayan da ring kekong gamat, ban daptan yu iti, kanita nung e yu pa rin lang ilub, tanggapan ye ing ati yung kabulasan, ing kapayapan. Ngalak. Sinu yu pa na dinatang, kalate liwa, minsan pang pasibayu, ing ati yung pangaku ning Espiritu Santo, ngeni makipag-Dios ne, pinilibugtan yu ata.